تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 469. در این برنامه ابراهیم سرخوش، منصور نریمان، کامران داروغه و جهانگیر ملک قسمت‌هایی را در دستگاه ماهور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 469 تک‌نوازان.